Gâp ŭch ndăch rup ntŭk gâp jan mir ta neh Bunong aơ, gay ma oh nô uănh ndrel, mbơh kơi ta mâm nau jêng păng gĭt. Rlong gâp tôch năm ya, ba, brah tŏ lĕ hon, ma chŏp ke. Yơh gâp bê am, du buh ya mhe lŏ tôch tay bơh kơi đăng. Jêng tâm khay 4 đăng, tâm lơ 30 ya, bơi ma lăp tâm khay 5 năm 2022. Jêh ri nar aơ gâp ŭch gay ma ndray rup quay phim. Jêh ta nơh gâp du huê, khân păng ƀaƀă hăn sreh ngăr gay ma tanh mpêr, gay jan jay chuanh rnŭk brah tŏ. Ta ya. Jêng lah gâp ndăch rup ya, tŏ al ma lôch kay tôch. Lôch tôch ma tŏ, du dinh ta lôch tŏ. Gay ma saơ uănh, gay bu ma hôm ay bri tê eo nau jan lôch. Dâng nui jay ung mi su. Gâp gay ma ŭch ndăch rup ya, gay ma mbơh păng ya tê a. Gâp ŭch gay ma ăn tê a. Ntŭk i gâp jan ya. Brah. Chor gay ma lŏ du buh. Buh mbuôr mbrô. Nơ kơ jan, ya sŏk ba tôch băn. Kơ băn tê ya băn. A ba. A ba. Ôi ba. Khen ma tôch. Tâm ê bơ kê bơ mai pŭk uay. Yơng ntil tâm bri mih a. Yơng ntil. Khen mŭk uay. Ôn hơ. Siơ ôn hơ. Klâu băt. Tơ băk pui. Tơ lĕ hon băk. Lòng cái họ. Tơ comment. 10 minit tual. Mi ti mi brah. Hiu mi brah tŏ. Tuan tuan tao. Yut bri yut da prah. Ƀiălah ma ka đinh tê. Hơi hiu tual tơ tơ, dah pah lôch. Brên brên yơm. Ngol tual ăn deh ăn klơ tê. Hăng gay ma mpal rup ai uănh ndrel. Hăm bri mih bri prăng lu. Pah. Nang sau têch itu. Tŏ dak tŏ bruh dak. Gay ma tao. Pah mân i krih ba. Tŏ deh hăng tŏ dak. Tŏ deh kai. Kai lŏ. Tŏ deh. Ui, la tê băt. Tuh. Deh nhăn tâm bri tê deh. Hir duh nar khay duh duh hun. Khay wơ wang dau ma tôch ba. Lah ma bri Bunong hai kol geh ƀaƀă. Dô bri mih du gĭt. Pa ka duh du nan hal. Pa ka miu phŭt phi sial. Tât khay 11, 12 long snow. Băm kao tê nha. Lah ueh la ngôch. Sing la ndô. Lah ueh hŏ. Anh coi phim mi dô, keo ŭnh. Lah ueh hŏ.